Cau weki si nggawi ke cua cau weki, potensi dia kan tahu. Bang, sepe hawi, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Au si hawi, cina? Ake ne'e lao nggawi, men. De kebetulan ja ndai ni, sama nahu lao nggawi, au nahu e. Tabe si ne'e lao nggawi nggomi? Lao nggawi ra ede, da moti to'i da anta e. Nggak tahu ja, moti atau tanah, nami lao nggawi, paling nggawi di tanah. Telem ake si moti, moti anta, ndawi nahu moti da e. Oh, no. Tahu ja hawi ni, mana sepe nahu. Te ake de nami ne'e lao nggawi, mana ori. Sepe na, lao nggawi, yo. Ina de saraso ake ndawi nahu ke. Au, apa nggomi? Ai, tanya. Nda, nam sepe na? Ti cau, ti loa. Mbei sepe atau na tompo yang ndai? Oh, baca ndas tompo lima ndai. Tahu nam lau. Waalaikumsalam. Susah dong. Weh, lebih coba lagi ke mana? Betul, Bang. Ede loa maru de, turun air de maru ke upan air dan ngapain? Kalau to nau ka moti anta. Ini moti anta. Baik, jadi ini. Minggir. Saya mau maru. Aina penti, tele nggomi ni ya. Oh, iya, tele, Ruma. Ai. Te pumpe ke loro sarumbu ke dalam maru. Lembek ke zaman dahulu kala bau e. Ede na sarumbu kontu, ina ke ni. Ngari. Te, oto. Tiba aku, mata aku ke. To gaga habis, tentikang ini de. Enam puluh juta lagi habis, ya. Putar lah sepan. Te bisa lah, nggomi ni. Di kuta col sepa mede. Di satala hawi nggali e, ma tala otom nggawi. Udah, mada. Ukuran hawi ke di hawi kai uta lumba-lumba, uta pai. Mbuha sa aka moti antang. Iya, moti antang, uta nahu setau. Au moti jan hom nggawi. Nahu ma lao tundu semen hom to'i. Iyo, paham itu kan bangunan. Te ma masalah. Ira, la Samporo ke. Iya lah. La Samporo e mada ku, ira. Tebe ja protes nggomi. De contoh Honda. Ora Honda ni. Tele. Oke, teko, di sana. Go. Anto, repo. Baik tadi saya mulai kalau kita, ya, kemarin seorang. Naik oke kita. Iya, orang lain, ya. Hei. Sana nani. Bila tu cara nari rai ni. Ira. Tani sa sarumbu. Nai, bu, anu, be. Dia pana e, ka mana e? Kana nari. Pana e, ka mana cek bohong. Tapi si nggawi kai rake. Yo, de. Lu berarti uta ke? Te disa ja nggomi. Tapi si uta. Di bate mu uta de ke. Tahun jauh sih. Ba hiu. Hah? Lumba-lumba. Nah. Pai. Nah. Nah, ro. Ba ko aja uta jauh de ke. Di bate ku mende te tinggi ka moti ni. Nggomi e. Nahu ma ulu wa'a di dunia ke ne'e mu tei. Nggomi ampo ja ndadi abdi di nede. Toba. Iyo, temuru wara e. Jaga tara kai muta la kunel PM re. Itu apa zaman kunel dom gana zaman Belanda ita kunel. Tu tenan ke bal. Be pani kan? Pani ede satu Honda ni, barat de re. Ede satu Honda ni. Nang ulang kami dai. Au si pani re ke. Laki wi kan lo. Mai ba aina bate, mai ba. Penting wa'u uta be. Paha kai mu roti uta, bubun tung Eropa. Cina ke kin cyber bubun tung adu ma bui ya ke. De nahu mau pani uta na, oi. Pani sejuta, oi. Tu tinggal bikin si mungkin. Penti ja uta. Ngajar loko ndai mending. Balik ke kantor de. Mate ke kagak, Bang? Sosa ndai cama kana uni. Saya tong maru. Itu ncai. Belum, belum, Bang. Empat sih. Aina kandake ndai dulu, peto. Ini dengan roti. Aina bate ha ba nggomi e, na. Ulu pala nggomi, ampo ja ndadi abdi di ni. Ede ne'e tei nggomi na. Iyo ta, kakanda e, kakanda e. Au ake e. Atas izin na, ndawi kaina ede pala uta hiu, uta fai, uta lumba-lumba ro e. Maaf, udah, ini. Nah, tiba-tiba tei mu nahu. Tiba-tiba. Nah, abang tela mangge. De nahu taho ma lai semester dua kento ini. Wati wara lai semester dua kento ini. Onde, de pantasan panggul cu'u semen de ni. Kuli bangunan romo de pala ndai ni. Tu mai Desember re. Wara bune haju panta mi do eta ku ke. Oh, total. Betul, betul, betul. Enggak bisa ke? Nah. Ti wa'u ku mai kandake weki pai si ni. Ngacaca uma re ni 19 detik. Jangan de sih. De ta lao balik 19 detik, mau nggak pula. Ebe si ni dou di habi lao. Mai tengah, Bi. Oh, no. Irae Ruma e. Kai aja maru. Paha ja loko ndai, paha loko uta kai mana? Mboto tala, peo ngena. Gaga nggomi, mango wona we. Loko aja, loko kaca aja ni. Mango wona nam lao weli nono. De ra kudu loko ke, mai batu. Weta we, hido loko nggomi e. Weta hido loko sa nanai. Pakai jermuri ke mana? Pusing ate lo, Pak, kandake wa'a hawi lo wanga ne'e nggawi ake de. Au di kani ake ti wara wa'a hawi lo ta kede. Iyo, maki na we di ndawi ura soka raso ndai karapi, irae. Apa akana kali Wando ira e, de Panggo jo ma nemba ge Minci. Pusing atu, akana kali Wando tera mai ira. Tu batu mada paham re? Iyo, ti loa ba ana sa ira e, di nggawi kai aka si, moti antang ku nggahi kan, loa ma ntau hawi ni. Moti antang, au lah bedana wa'u ka? Ede re ringu na, do ka lao wa'a kanaka na saraso ka. Cobaan. Hah? Cobaan. Wa'a lao tera mangge ku ngarana doho ka. Ala, cinca wa'a jando ku rumae, wena ru gala peda. Dua benda dua hobi. Ini cara lao ke biasa raso ka, nah. Ta mai ta lao ni. Ta lao ni. Lao di raka sa doho ni. Barang Honda apa ini biasanya. Barang Honda hari ni. De, cepat kani ni, nah, kani kande. Cepat kani ni. Bela na kana, ngana lalo kecil. Lalo kecil, toko-toko. Pusing e. Irae, ti ruku ja la Jono. E Jono, mai ra. Iyo ra. Hah? Maksudnya manggi ruku nggomi e? Iya, santai ja sa'e ka ni, lu'u ra ake. Kalau kai puna kacio loko e, ne'e belum nami. Mai ra. Kata ispal tera mangge. De manggi ja ra mai tu'u ke mana, kacio loko ke mana? Edi ma na'e kure kare aka tu'u lao langga ke mana? Harus tu'u, akhir mau di haji. Lama ke loko kacio ke mana? De iyo, lao weli oi nono. Bune to mu lao weha aka temba ka do rasa. Caru, kana kita menang. De cou doho hanggu ni. De caru ni, kine em ro. Nai. Nami ke loko kacio. Iyo, iyo, tarik, tarik, tarik. Mai ngaha ra. Coba, ini mau. Iyo, alae. Memang ndai ke dou luar mu ta aka. Buka. Nah, nari-nari ja pu ni. Roti, de roti ke pas ni. Ada. De roti bang hutan e. De ana ke bade. De bang boy. Apa kami kai ni. Nahu ti bade ni, wa'u nggahi ba, wa'u kai ba nahu hido rongko ka kos nahu ni. De haus ke. De bune pinggapinu. Ndai ti bade ku ni. Buat paksa aja kana rongko ke. Hido rongko mana? De tu'u nggawi nggomi mana? Bau wati na sejuta e, ngaha wali nggomi. Sejuta ni, ta 2000 rupiah. Paha wali ka ndai nawa wali ni. De ngaha ra. Tinggal ede nami lao wali tamba anu panu. Nampa kilo sampa yo. Iyo, de caru e, 4 kilo ke. Ku lao kalo nganta nahu e. Santai ni. Diru'u de. Baru bate kacio loko kan, wa'u de. Wa'u, wa'u na kacio loko. Tapi dari seru, oke. De taho, taho nggawi seru ke. De tio pu ba, da ke Honda na. Honda romo na ke. Honda romo, ya. De raka. Alao, ya sanajar doho ka ma na'e. Iyo, batu ipi dodo ka. Irae. Sandake pala na sara'a sia doho ke, iya. Mai karingu re. Karingu romo. Karingu romo? Iya. Tapi aku ta sini ka. Na kanari ja ni. Labo ti na wara ahli sandake. E, nari-nari sa'e, mu kacobo ku di aka. Lap tina. Ma mai ni, Bang. Lain ma ta sa'e ro. Tes sa'e ro. Cuma ipi. Kurang ajar, kurang ajar pala nggomi e. Kanda kai mu nahu. Lain saya saja. Sengaja. E ina, de na sia mai karingu dou na, de mai pisah, mai, iya mai. Dompet sa lino, wati na tahu hari no. Wati, ya caru nari-nari dari kos doper. Aku nggiri ke mai tu'u, ke mana? Lupa tu kan? Untung aku balik. Nggiri ke mai, ke mana ya? Woi, de caru mai doho ngaha nono, ngaha nono nggomi doho. Nggahi mai nggawi, be uta rakamu? Nahu sana ja ke ta mai soli uta rakamu, ma ta hido loko rau ke ni. Au to pemerintah doho nggomi edaku. Gaga cara ma nggahi doho nggomi ka ma. Om pejabat. Ndadi pejabat nggomi e, tiwara lalo na re piti rakyat. Korupsi sara'a mu nggomi piti rakyat rawi nggomi. De nahu wa'ura lino ke, wa'ura mbeca, wa'ura lino nahu ke. Nahu ti bade, nggomi harus lino. De ku lino ke ma tamba sebabna. Wati saraso nahu, gar maaf. Ti to'i ake ruma e, ti na ra tantu, wara karingu dou ma nana re. Iya, kakando e, kakande. De ngoa-ngoa ja dou, maja dou re. Bade ma tamba, lari cebla awan. Batu mu kai ando, bune nai longga ka. Ti bade ma tamba e. Lawa rece ma ta maru ku ni. Cara nami ngande de. Nah, ta nami re. Ani penti wa'u ba ta nami ta ake. Mau di tere nggomi, ha? Nami ma, nami to raso ke, nami to hapi. Mbeca jadi tamba. Mane kabanca nahu nggomi. Na'e-na'e ke, iya. Di ba ku perawatan di ba ke. Nggomi wara ra wi'imu ta aka dei ma bungi nahu. Nah, tergantung amal perbuatan kita, di Bang, ya. Nggawi mu nggomi. Mulai ni nggawi nggomi. Kelo soko, kelo soko. Asam macam ni ke mana? Nggawi si mu ndadi ba. Hah? De na bani ba, tahu lah apa ni, Bang? De tau ta nami. Cong, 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 tahu. Awan, Bang. Irae. De na ra ando, wa'ura pu irae, keno sambi. Iyo ba, serai rongko. Mana enak tu, kai sono tu. Ai, apa ke lawan ke? Hati belawan hantu lagi ni. De, co nggahi weki dua na ka. Cepe poda ni ndai doho ka. Lalo mbeca ba hujan ntu ka. De iwa panggil lawan ke mana hati tetap lawan. Ndai ti pani mu. Oh, pani ta Amerika ke ni. Nah, uta raka, oke. Nah, wara rongga ro. Tuh. Nah, wali ke ni. Oke. De di sangui pani uta. Oh, pani uta, pani loko mana? 10 juta, ya. Susu vanila wali asa na e. Ba kesukaan uta sia doho. De ti sama asa nggomi, yo. Papa rongko ndai, iya, kecil kan. De be habi ni. Da. Ede taho pusu ke nahu ke, hampi mai to bona na kande ni. Preman-preman ma eda kande ne. Nah, pokoknya to ti disa eda pahu na to, ma intimidasi poda na, rai ku ni kande. Mu wa'a di longga saro kande ni. Sangar-sangar. Preman Jakarta ku kande ni. E ina e, ti pehe ja mu ngana. Wa'u pehe mu ngana. Au kanggia nganga kola. Hati-hati sa nawa. De ti pehe mu ngana, tonda ka na mu. E tonda ke si mu tonda na. Co sa nawa. Bune pintu nawa. Pokoknya to kati di sabanding ka na, wa'u sangat protes waktu ini ra. De iyo, mai ke kewe kandake si ndai ku re. Kandanda ka wiwi ku ni. Ba protes di rawi na, sangat rampa na ni. Tapi hek ngarana pata na ni. Kira-kira rasa dou kecil e. Rasa dou kecil e. Nggomi e, rece mu kau mai oto nahu na, nai mu ta nuntu-nuntu nifi 19 detik. Akan sai nggahimu na'e ka ipi-ipi eda na kocu, na'e ka bau bate wali ka nggahimu. Kande wali nggomi weli pani, na ngapa ku balas loko, weta i do lokomu. Bune to jam Belanda nggomi e. Nggomi omo na. Bune poda nggahimu. Anjing, sabar e. Pusing nami. Habi wali mbe wali mbe. Irae ombe de, ngapa de, ngapa de. Nanti lu tahu. Jujur lampamu re. Bye bye. Mai nggawi, ede si mai nggawi, nu mai. Ampo sa alasan, alasan seribu jamu ni na. Nahu kande mai kai mena nahu ke ni. Aka nggawi nahu ni. Banyak nahu.